Taq naqaq'orik chi riij taqe chahmik nwih'ik pan rutaq'ab'il tz'ihb' reh i qaq'orb'al Poqomchi', ru'um noq kow ruman chi naqanab'eem eh naqatijem reh chi ma' neta qojkalojik oon nenwih'ik qachahmik ruuk' qatz'ihb'. Jeno'q rehtalil, pan kaxlan q'orik wilik pech nq'orjik "ta bueno", xa re' la' re' xtil ruwii' chi korik "está bien". Re' wili nk'ularik wo' pan qaq'orb'al, ru'um aj re' ajwal wach runab'jiik chi ma' elik taj wach i q'orik ruuk' i tz'ihb'anik, ru'um noq naqak'amam naah i rutaq'ab'il tz'ihb' pan qaq'orb'al reh chi nenraqarik chi riij re' nenqaaj qaq'orom. Qilow ki'ib' ixib' oq rehtalil. Nqab'iraj: xuq'un, ruwii' ruq'orjiik eh rutz'ihb'jiik, ixq'un. Nqab'iraj: q'oom, ruwii' ruq'orjiik eh rutz'ihb'jiik, iq'oom. Nqab'iraj: cha'an, ruwii' ruq'orjiik eh rutz'ihb'jiik, chab'an. Nqab'iraj: xnu'an, ruwii' ruq'orjiik eh rutz'ihb'jiik, xnub'an. Nqab'iraj: nooj peh, ruwii' ruq'orjiik eh rutz'ihb'jiik, kinooj peet. Nqab'iraj: taj, taj, ta', ruwii' ruq'orjiik eh rutz'ihb'jiik, ma' xtaj. Nqab'iraj: tareet, ruwii' ruq'orjiik eh rutz'ihb'jiik, ma' xtareet. Nqab'iraj: malik, ruwii' rutz'ihb'jiik eh ruq'orjiik, manlik. Nqab'iraj: chiwach oon chuwach, ruwii' ruq'orjiik eh rutz'ihb'jiik, chi ruwach. Nqab'iraj: chu'nchel, ruwii' ruq'orjiik eh rutz'ihb'jiik, chi unchel. Wi la' aweht'alim chik jeno' q'orik wilik ruchahmik, chatz'ihb'aj ayu'. Qojq'oroq pan Poqomchi'.